Ni ne mala branga ka bɛgya wo sa kɛgye le kose te bala kudia. Mudere mudere. Hey. Mese, to na aba no, kɔsompa no, dini de bi di na gyae kɔnkɔnsa no, korɔ no ba no, gyae papa no, ne bɔndɔm pa no, na bubu pa no, sese pa no, na keke pa no, na woso pa no, na yi ni pa no, onya na madamfo no, medɔ mo dodo. Ɔne a ɔkɛ a. Okay. Mesɛlɛ bɛ. Program kɛmɔ yɛlɛyɛ la, awie mɔɔ bawin la, yɛlɛmaa ye 1,000 Ghana cedis. Mɔɔ bali second la, yɛlɛmaa ye 500 cedis. Mɔɔ bali third la, yɛlɛmaa ye 200 cedis. Mɔɔ ɛha la a le kɛ, after all this thing, ye kɛ ɔne Trinity TV o. Ye kɛ ɔne Trinity TV, anaa kɛ ɔne TV3. Yɛnwu ɛleka mgbole mɔɔ ɔsa zolɛ. Yɛlɛpele yɛ talent. Tɛ vote mɔɔ bɛvote yɛ yɛka la, tɛ mɔɔ ti a yɛwɔ ɛke a. Na nu ezukoa, anaa kɛ talent mɔɔ yɛpush Nzema ne, yɛahɔ kɛ Nzema yɛ papa mɛ wɔ ye. Yɛpush Nzema ne mɔɔ ne, ɔkɔfa Nzema ɔkɛ international song mɔɔ bɛplay kɛ ne la. Zɔhane talent ne yɛɛ yɛlɛkɔ ne wɔ ɛke la. TK. Hey, ma, say, hey, Superman, I'm a little bento, and the bank was the Coco Pizza bento. Charlie, why did you come? But to that, so I'm for free. Why did you come? Missy, Superman, but they were bento, but the main guy is here, Coco Pizza bento. Why the alaba? Hey. Ah, Superman, but they were bento, but the main guy. Ah, energy. Hey, family, na kɔreka o. Na sorry, sorry. But for stage bɔbɔ a, wɔ talent too much. Family wise, mama, ba ya do wa, anansi ba artist mama. Ɔbayɛ adi bɛdabɛ. Ɔyɛ, ɛlɛyɛ di mɔ si a. Na zɔ ne ti a, ɛlɛpromote family wo che. No. Yɛlɛyɛ Nzema deɛ bie. Bɛfɛlɛ ye Ebu Kofi, Ebu Kofi. 19, 19, 19, 19. Anoma mana boy, ɛnɛ me di boy, ma me ti kɛnyo. Anoma mana boy, ɛnɛ me di boy, ma me ti kɛnyo. Say, our, our sister, yɛ na me kɔkyi ma. Hey, ɛdi ma gɛ kura ɔbali hit. Ɛda ma ba wa do Ebu Kofi from head to toe la. Ba shi muska ba. Ebu Kofi, why? Te wia ti. Aya post saa video ma me. Hey, yɛkɔ. Say, super me na me le wɔ bɛtɔ, me ne wa kɔ, ɛdi akoko pizza bɛtɔ. Hey, hey, me le pizza bɛtɔ, bula me awa. They say me be voter. Me the kaki ya makore ya. Hey. Bula ma, boy, ni ayi dibia. Ah, thank you. Formula, mɛhyɛ abane, bɛtini awa. Bɛwura Paako, braki, braki. Ɔyɛ me nyane. Ɔsikɛ ɛnɛ alɔbɔlɛ ye ku me. Mekpa ɛ kyɛlɛ, ɛkɛka bie ɔka, bɛkɛ record, ɛkɛ yɛ light wɔ bla. Ɛfa to ɔ, ɛlɛnyia ye bie wɔ kɛ. Me kɛ kɛ ma me ne kala ɔna lɛ. Ɛnɛ yɛwɔ Takinta ɛ? Ana, mo na ɔsikɛ meka mgbane mgbane, ɛnɛ ti ɛnɛ bo dwa ne ano. Ɛnɛ yɛwɔ Takinta. Yɛbayɛ Nzema Got Talent. The word Nzema Got Talent bɔbɔ ne huge. Yɛlɛ Kwame Nkrumah. Yɛlɛ Kaku Aka. Yɛlɛ Lord Kenya. Yɛlɛ Gyedu Ambolley. Ras Kenya. Yɛlɛ Kɛmeyɛwɔ. Yɛlɛ International Man Mewe. Yɛlɛ Formula Energy. Akee yɛlɛ J Papi. Yɛlɛ menli mgbole wɔ Nzema. Noko akee ɛnɛ yɛbayɛ talent show na yɛanwu ngakula mɔɔ next time bɛbayɛ kɛ yɛ daeɛ mɔ. Mɔti ɔyɛ me nyane. But still, one boy mɔɔ ɔvi Adu, ɔse ɔva moto yeara. Ɔbahile more things, ɔrapa. Mɔti maa yɛbɔ yɛ sa nu yɛyia ye. Yes, mini mini things I do. Yeah, mini nyane wa wa mini so. Mi ba nyane wa mba mi jama nyane ka mi ye kwa mi wa mba ya mi bɔbɔ. Yes, yes, yes. I'm a beautiful wife. Mele ka kula. Kele ma mo ya mo ka mana ma ga sha ba na ye ma mele ya le ma sha di mo tsaka mi ye. Ɛbama yɛ mɔ. Ɛbama yɛ mɔ. Mayɛ ne mɔ a, okay. Kakula ne ɔlɛ talent anaa ɔnlɛ talent? Bɛbahola bɛadoa ye bɛali ɔ. Bɛbahola bɛadoa ye bɛali ɔ. Ae, bie a nrɛlɛ ngɔdoa ye ngɔli. Ɔbie du sua zo. Mɔɔ la lɔ. Mɔɔ la the same beat. Bɛla. Bɛla. Ebini. Takinta. Takinta, ɔwɔ. Ɛbɛ sɛ ɔti. Nzema vibe biala ɔlɛ. Sɛ Nzema rap ma. Okay. Are you ready, Takinta? Kwame Ato. Hey. Mediema. Ɔzɔ ne tia Ebu Kofi Vic na ngakula ɛnze edwɛne to ɛ. To Ebu Kofi edwɛne ɛ. Sɛ ɛze Ebu Kofi.